Tabe salamat lingu nalatai, salam sujud karendem malempang. Om Swastiastu. Perkenalkan, nama saya Nina Nopirawan, NIM 1900047, kelas B, Prodi Pendidikan Agama Hindu, Fakultas Dharma Acarya, semester 4. Di sini saya akan mempraktekkan upacara basarah dalam memenuhi tugas mata kuliah Praktek Acara Agama Hindu. Sebelum kita memulai basarah atau persembahyangan, saya akan membacakan susunan basarah kita. Yang pertama, manggaru Sangku Tambak Raja. Yang kedua, doa tamparan basarah atau doa pembuka. Yang ketiga, Kandayu Manyarah Sangku Tambak Raja. Yang keempat, pembacaan kitab suci Panaturan. Yang kelima, Kandayu Mantang Kayu Erang. Yang keenam, pandehen atau siraman rohani. Yang ketujuh, Kandayu Parawei. Dan yang kedelapan, doa kahapus basarah atau doa penutup. Yang kesembilan, Kandayu Mambuwur Behas Hambaruan. Baik, kita mulai saja. Di sini saya akan manggaru Sangku Tambak Raja terlebih dahulu. Inggaru manyangku bitim kapanatau Sangku Tambak Raja, ije bahalap basuang behas parei manyangen tingang. Bahalap ngarambang hapan giling pinang, hambalat awi rukun tarahan. Basingah bulau pungkal raja, rabia tisik tambun. Ineras hapan bulau hambaruan, ije mungkus bangkusan timpung, hayak maluhing hapan dandang tingang, ije kadandang. Mangat hai pahalendang, datu pahalingei. Inyarah ikei hajamban basarah ikei, akan Ranying Hatalla Langit, Jata Balawang Bulau, palus saur bara gantung langit, parapa bara tuyang hawun, hapan ikei balaku asi belom, palakuan awat maharing umba bitim raja ije hai kuasam belom, mangat kare kahandak ikei uras tau manjadi kilau gawim ije jadi manjadian sahapus pantai danum kalunen tuh hemben horan. Huang aram tuntang kuasam ikei balaku. Sahi, sahi, sahi. Selanjutnya, doa tamparan basarah yang dibawakan oleh saya sendiri. Marilah kita berdoa menyerahkan biti bereng kepada Ranying Hatalla Langit. Kita sama-sama. Ikei mangaku tuntang percaya Ranying Hatalla katamparan, langit katambuan, petak tapajakan, nyalong kapanduyan, kalata padadukan. Inanjuriku bahing ganan tandak bulau-bulau patar tatah banjung rabia sadurin buntung. Bahi-bahing panganak andau bulau parong hai malebu benteng, siru datu marantar ruang ije gantung pahalendang tinggi pahalingei. Bambahingan panyandai bulan nehus siru sari pangku, palus nyarumbu ambun tilap 30, manehus enun 15 satalamping. Eleh tapuk tasik kapanjungan manjung halau tumbang lawang langit. Palus ganan tandak buah Tasik Malambung Bulau, harene laut bapantan hintan. Palus nanturong Balai Bulau Napatah Hintan, Balai Hintan Napatah Bulau, sali padadusan Ranying Hatalla Langit ije hai kuasa belom, datu japa jimat maharing. Kangkarungut ganan tandak nyanjurman karangkan lingun ikei tingang esum pantai danum kalunen, nalatai tisui luwuk kampungan buno. Bau ambun katika toh, ikei tingang esum jadi hakampeleng renteng, tamurandan hapampungan lingkat. Basa ikei manaharep tuntang manyarah panatau Sangku Tambak Raja, ije gantung pahalendang tinggi pahalingei. Ije basuang behas basal bara parei manyangen tingang, bahalap ngarambang hapan giling pinang, ihambalat awi rukun tarahan, hayak ineres bulau hambaruan, ije kabungkusan timpung. Basingah bulau pungkal raja, rabia tisik tambun. Bahalap maluhing hapan dandang tingang ije kadandang, inyarah ikei mahapan doa, hapan ikei balaku asi belom, palakuan awat maharing, dengam ije pun hai kuasa belom, datu japa jimat maharing, ije mahunjun bara raja awang beken. Kanahuangku tinai Ranying Hatalla Langit, Tuhan Tambing Kabanteran Bulan, Raja Tuntong Matanandau, pahayak ikei tuntang kilau gawim ije jadi manjadian taloh handiai huang sahapus kalunen junjun helo horan. Ngatahku tinai bitim Ranying Hatalla Langit, Tuhan Tambing Kabanteran Bulan, Raja Tuntong Matanandau, akan manuntun pahayak ikei tuntang mamberkat tagal gawin ikei handiai. Mujan kea akan ikei danum kaharingan belom, nantisan guhung panaling aseng akan ikei handiai. Mangat ikei sama tau belom panjang umur batuah marajaki huang pantai danum injam tingang, rundung nasih napui burung. Uka ikei tau penyang hinje simpei paturung humba tamburak. Mangat ikei tau akan tanggeran lewu mandereh danum, panangkilik rundung hapamantai tambun. Tinai uka ikei belom tatau sanang, haring manggigi tingkah lawang baun andau. Akam masi mawat mampahayak tuntang mangejau kare ikei handiai bara kare riwut peres baratus gangguranan ara, sampar saribu sasabutan biti. Mangat kare ikei handiai ije tege tingang mumpung renteng tamurandan hampampungan lingkat huang katika toh sama tau nupi nekap penyang karuhei tatau, ngampa sandik paturung sangkalemo raja. Aloh hatampolo ikei balaku asi belom dengam, kueh bitim tau disi rawemu, hangkahanya ikei palakuan awat maharing, isen balitam dia tau basule huang. Basa katawan ikei bitim puna raja, ije mahunjun bara raja awang beken, balita kuasam jaton batikas kuasam, tuntang bitim tampung sahur baragantung langit, tundun parapah baratuyang hawun. Dia panjang riwut rawei hajamban bahing ganan tandak, isen ambun surin tisui babalang labatan ganan kandayu. Eleh mating duan tanjung palus nendep nyijen panyalampaya. Palus buli ganan tandak buli batambang salumpuk entang, mules labatan ganan kandayu mulang tantangke terus tuyang. Buli hayak ganan tandak buli bulau patar tatah, mules lepas labatan ganan kandayungku. Nyuruk rabia sundun guntum ruan junjun helo. Kuruk hambaruan ikei handiai buli. Buli nyelem behas bungkusan timpung mangat hariten halawu benteng barintih induan hila upun tundu. Buli hayak kapintar kaharati panyalembang untek panarang atei parentas rawei paharus jalan parajang hukum. Huang aram tuntang kuasam ikei balaku sahi, sahi, sahi. Baik, selanjutnya kita akan mangandayu, Kandayu Manyarah Sangku Tambak Raja. Saya ambil satu ayat, yaitu ayat 1. Sebelum kita mangandayu, saya akan membacakan. Sangku tambak hai pahalendang, basuang behas parei manyangen tingang. Rukun tarahan je giling pinang, inihang luhing je dandang tingang. Kita sama-sama. Sangku tambak hai pahalendang, basuang behas pare manyangin tingang. Rukun tarahan je giling pinang. Inihang luhing je dandang tingang. Baiklah, saya akan membacakan kitab suci Panaturan. Di sini saya mengambil dari pasal 1, ayat 1, 2, dan 3. Saya membacakan ayat 1, pasal 1. Pasal 1, pasal 1. Tamparan taloh handiai, ayat 1. Hemben horan tutuk panambalon tambun, baya ije aton Ie je tamparan taloh handiai. Jai panapatuk sukup simpan, hasambalut omba ambun ije dia bajahuntun tanduk. Basakupa dengan enun isen baterus kening, hinje hasambalut omba kahain kuasa belom japa jimat maharing. Ayat 2. Ie je tamparan taloh handiai mukei kahain kuasa, jai panapatuk sukup simpan, murai japa jimat tanteng. Hayak auh nyaho batengkung ngaruntung langit, homboh malentar kilat basiring hawun. Palus ambun ije dia bajahuntun tanduk, enun basansinep isen baterus kening, badandang manjadi balawa hayak barasih. Lenda-lendang, linge-lingei. Hayak Ie hamauh mananggare arepe. Aku toh Ranying Hatalla, mijen balai bulau napatah hintan, balai hintan napatah bulau. Mijen tasik malambung bulau, marung laut bapantan hintan. Ayat 3. Aku toh Ranying Hatalla ije paling kuasa, tamparan taloh handiai tuntang kahapus, tuntang kalawa jetoh iete kalawa pambelom, ije inanggareku gangguranan arae bagare Hintan Kaharingan. Di sini nanti saya akan jelaskan setelah kita mangandayu Kandayu Mantang Kayu Erang. Kita lanjutkan dengan Kandayu Mantang Kayu Erang. Di sini saya mengambil satu ayat, yaitu ayat 1. Sebelum kita ngandayu, saya akan membacakan ayat 1. Atei itah halajur mangenang, maniruk auh te sapanja-panjang, auh lunas jalan malempang, panamuei randung banama tingang. Kita sama-sama. Atei ita halajur mangenang, manirok auh te sapanja-panjang. Auh lunas jalan malempang, panamue randong banama tingang. Baik, di sini saya akan menyampaikan pandehen yang sudah saya baca tadi dari pasal 1 ayat 1 sampai 3. Di sini tertuliskan, pasal 1 itu adalah awal dari segala kejadian. Awal dari segala kejadian, yaitu zaman dahulu kala itu adalah permulaan. Yang ada adalah Ia, awal dari segala kejadian. Ia yang maha sempurna itu diliputi oleh kekuasaan dan kekuatan-Nya, menyatu dengan keagungan dan kemuliaan-Nya. Ia yang maha sempurna itu menyatakan keagungan dan kemuliaan-Nya itu, dan berdasarkan itu bergetarlah alam semesta, laksana guntur menggelegar langit, petir dan halilintar menggetar semesta alam. Maka memancarlah cahaya terang yang bersih suci, menghalau kegelapan alam, serta Ia yang awal segala kejadian dan berfirman dan menyatakan diri-Nya. Di sini Ranying Hatalla menyatakan diri-Nya, "Aku inilah Ranying Hatalla yang bertakhta pada Balai Bulau Napatah Hintan, Balai Hintan Napatah Bulau, dikelilingi Tasik Malambung Bulau, harende Laut Bapantan Hintan." Dia menyatakan diri-Nya Ia yang Maha Kuasa. Dia juga mengatakan diri-Nya, Ia adalah awal dan akhir dari segala kejadian, dan cahaya kemuliaan-Nya itu terang, bersih, dan suci, adalah cahaya kehidupan yang kekal abadi. Dan Aku sebut Ia Hintan Kaharingan. Begitulah firman dari Ranying Hatalla yang tertulis di pasal 1 ayat 1 sampai 3. Kita lanjutkan dengan Kandayu Mantang Kayu Erang. Di sini saya mengambil dari ayat 1. Saya cuma mengambil satu ayat. Sebelum kita ngandayu, saya akan membacakan. Nyaho hai paham bataling, marawei utus uluh kaliling, kilau pahiau suling gariding, nasa Kaharingan je balai mihing. Kita sama-sama. Nyaho hai paham bataling, marawe utus ulu kaliling, kilau pahiau suling gariding, nasa kaharingan je balai mihing. Baik, upacara basarah atau persembahyangan kita sudah selesai. Marilah kita menutup basarah kita atau persembahyangan kita dengan doa penutup. Mari kita berdoa sama-sama. Inanjuri ku ganan tandak bulau-bulau patar tatah banjong rabia sadoring guntum. Bahi-bahing panganak andau parung hai malabehu benteng, siru datuh marantawang, ije gantung pahalendang tinggi pahalingei. Ruang parung Jata Balawang Bulau, siru Kanarohan Bapager Hintan. Mambahingan panyande bulan siru sari pangku, palus nyarumbu ambun tilap 30, mangkawit enun balasa talamping. Palus tapok tasik kabunjongan manjong halau tumbang lawang langit. Kangkarungut ganan tandak namuei nuking uju lawang langit, uju nanjong inang kalam. Eleh tapok Tasik Malambung Bulau, harende Laut Bapantan Hintan. Palus murik batang danum Mendeng Ngatimbung Langit, mananturuk baharendang. Balai Bulau Napatah Hintan, Sali Padadusan Ranying Hatalla Langit, Tuhan Tambing Kabanteran Bulan, Raja Tuntong Matanandau. Ije hai kuasa belom datoh japa jimat maharing. Kangkarungut tinai ganan tandak janjuruman karangkang dengan ikei tingang esum pantai danum kalunen nalatai tisui luwuk kampongan buno. Basa nduan hambekan katun ikei haya-hayak handak manutup pumpong basarah ikei toh mahapan doa ikei huang aram tuntang kuasam ije hai. Mangat bitim tau mujan danum kaharingan belom, nantisan gohong panaling aseng akan ikei handiai ije tege huang ambun andau toh. Palus akan kare tundah jalahan ikei ije melai huang huma tuntang ije mawi jalanan kejau. Uka awi asim tuntang sintam ikei tau iawat tuntang halajur ingat kakare auh ayum akan galang pambelom ikei melai batang danum injam tingang, rondong nasih napui burung toh. Mangat ikei halajur tau penyang hinje simpei, paturung homba tamburak. Uka ikei tau akan tanggeran lewu mandereh danum, panungkini rundung hapamantai tambun. Mangat ikei tau belom hatampong kilau bua kayun sanggalang garing, haring hatundun tingkah bua kayun lampesu ere. Ngatah tinai bitim Ranying Hatalla Langit, Tuhan Tambing Kabanteran Bulan, Raja Tuntong Matanandau. Akam mangejau ikei handiai bara kare taloh ije papa, peres badi baratus gangguranan ara, sampar 1000 sasabutan biti. Akam manenga tangkalasan kasingen lewu mandereh danum, kahiri rundung hapamantai tambun. Akan ikei belom panju-panjung kilau pisang tanggan tarung. Tatau sanang ureh ngalawan kilau asang suhun danum, raja manggigih tingkah lawang baun andau. Basa bitim puna tawan ikei raja ije mahunjun bara kakare raja awang beken. Kuasa baritam jatun bara tikas kuasam. Dia panjang riwut rawei hajamban ganan tandak, isen ambu suring tisui babalang labatan ganan kandayu. Eleh mating duan tanjung palus nende mincin panyalampaya. Palus buli ganan tandak buli batambang salumpuk entang, mules ganan kandayu kumulang tantaket tanterus tuyang. Buli hayak ganan tandak buli pulau patar tatah, mules lepah galapas ganan kandayu kunyuruk rabes buntung ruan sindunia. Kuruk hambaruan ikei buli, buli nyelem bulau bungkusan timpung, mangat hariten halawu benteng uka barintih luan hila upun tundu. Buli hayak kapintar kaharati panyalembang untek panarang atei, parentas rawei parjalan parajang hukum. Buli hayak kayun penyang karuhei tatau sandik paturung sangkalemu raja. Hajamban kuasam Ranying Hatalla ikei balaku, sahi, sahi, sahi. Selanjutnya kita akan mangandayu, kandayu mambuwur behas hambaruan. Di sini saya ambil dari ayat 1 sampai 7. Sebelum kita memulai kandayu, saya akan membacakan satu ayat terlebih dahulu. Ujan-ujan aseng panjang, sambalut simpei je bambang penyang, mandehen bulau untung panjang, namburak rabia nyaman tuyang. Kita sama-sama. Uja-ujan aseng panjang, sambalut simpe bambang penyang. Mandehen bulau ontong panjang, namburak rabia nyaman tuyang. Nasakitan telo manuk kadarung tingang, batambang ontong aseng panjang. Bereng barigas belom tatau sanang, batarung puluh lampang hagatang. Mamantis nyalong kaharingan akan entang tingang mangawan. Utus raja bunoe tehuran, manyelem behas hambaruan. Nanjuri kubangkang haselan tingang, batu Malisen bara peres panganduang, sama rata baumur panjang. Korok bulau hambaruan, sambalut nyalong kaharingan. Balasang kandayu ie nyawanan, tumon pete tingang tatuburan. Sama kanuahan kajatalampan, manasap pandung je balau panjang. Jamban kandayu je kayu werang, nanjak bukit tujuh hanya jenjang. Nutu bulau pungkal raja, jamban asin ranying Hatalla. Bawi hatue bakas tabela, korik hai dia imbeda. Baiklah, pumpung basarah kita sudah selesai. Saya akan mengakhirinya dengan Parama Santi. Om Santi, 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 Om Sahi.